Koyun neetinizä içänkı adamınızı doorutmaa. Eer bizim dışankı adam çürüyärsä dä, içänkı adam gün-gündän enilener. Korinflilerä ikinci kiyat, 4-cü baş, 16-cı er. Gelän sıra, açan gireceniz marketa hem yollanaceniz üüdeşmä alışlarınız için, bakın o üzlerä, o suratlara, angıları reklamalarda gösteriler. Onnar düzülü, güüdelär kaavi, da adêêrlar, ani siz dä olaceniz onnar gibi, eer alarsanız bu ya da öbür imektän. Bu pek ii, açan biz kasavetleneriz güüdemiz için, ki saalıklı olsun hem gözäl olsun. Güüdemiz bizä Allahtan verili. Biz cuvap edecez onun için, ne yapêrız, ne halda tutêrız güüdemizi. O kadar ki, yaşamamızda gözelliktän kaarä var başka önemli işlär dä. Yannış olacek, eer biz bütünnä kuvedimizi koyarsak sadece dışankı gözelliimizi doorutmaa deyni. Lääzım kuvedimizi koyalım, içimizi dä gözelletmää deyni. Bibliyada yazılı, ani dışankı käämillik, o boş iş. Allah bizi yaradarkan sadece güüdeyi yapmadı, O Ruhunu üfledi insana. İnsanın ruhu, içänkı adamı taa önemli. Onu paklıkta korumamız lääzım. Kendi apostol Pavel dä bizi haberleer, ani dışankı kaavilik kısa vakıda, görünmeyän işlärsä, ruhumuzsa, onnar diveç. Kısadan dediynän, ne ana tabiat bizä uzaldêr, onu boba vakıt bizdän geeri alêr. Kendisi apostol Pavel için Bibliyada yok yazılı, ani o käämil ya da pek gözälmiş. Birazı onun duşmannarı onun için därmişlär, ani o yımışak ürekli, hem onun lafı pek ilin, kimsey seslämeer onu. Ama sanêrım, aklınızda tutêrsınız Pavlinin laflarını: İi savaşta düüştüm, yarışı bitirdim, inanımı korudum. Şindän sora bana hazır durêr dooruluk feneţi, ani Saabi, dooru daavacı, o gündä verecek bana, diil sade bana, ama hepsinä, kim özlemäklän bekleer Onun gelmesini. Timofeya ikinci kiyat, 4-cü baş, 7-ci er. Bugünkü nasaat bölä. Koyun neetinizä içänkı adamınızı gözelleştirmää.